گلدیلر اولین انسان. فاطمه زهرا سلام الله علیها یاتمیشدی یورغان دؤشه‌یده. گؤردو کی بونلار چاتیشدی، دؤندو، اوزون توتدو دووارا خانیم. کی مبادا بونلاری باخسین بونلارا، بونلارین اوزونه، گؤزلرینه، گؤزو دوشسون. بونلار حالین سوردولار فاطمه‌نین. فاطمه زهرا سلام الله علیها جواب وئرمه‌دی، قونوشمادی. دئدیلر: «یا فاطمه، پیغمبر بالاسی، نه اوچون بیزیمله قونوشمورسان؟» دئدی: «من سیزینله قونوشمارام. مگر بیر سؤز سورام، اونون جوابینی وئره‌سیز، اوندان سونرا قونوشارام.» دئدیلر: «نه، بیز هر نمنه بیزدن سورسان جوابین.» فاطمه زهرا بویوردو: «فلانی و فلان، سیز منیم آتام رسول خدادان ائشیتدینیز کی دئیردی: فاطمة بضعة منی، من آذاها فقد آذانی و من آذانی فقد آذی الله؟» دئدیلر: «اللهم نعم، ائشیتدیک.» اللرین او خانیم قالدیردی، خسته خانیم گؤیلره. «الله، سن شاهد اول. بوندان بو منه ظلم ائدیبلر، اذیت وئریبلر. الله، سن شاهد اول. من بونلاردان رضا دئییلم. بونلار منه اذیت وئریبلر.» هر نه قدر اصرار ائله‌دیلر، فاطمه‌نین اوره‌یین اله گتسینلر، ممکن اولمادی. فاطمه زهرا اهل زمانه‌دن بو ظلملر گلمیش. وصیت ائله‌دی: «عم‌اوغلو، یا علی، منی گئجه ایله یئیخادینا. پیغمبردن بیر گون قالیب مسلمان.» انسان مشتاق اولار کی گئچنندن سونرا عزت اولسون، تشییعینده غلبانلیق اولسون. پیغمبرین بیر قیزی وصیت ائدیر: «عم‌اوغلو، یا علی، من رضا دئییلم اونلار کی منه ظلم ائدیبلر، منیم تشییعیمده، نمازیمدا حاضر اولسون و گلسین. گئجه ایله منی یئیخا. گئجه ایله کفین ائت. گئجه ایله دفن ائتگینن.» او بیری علی ابن ابی‌طالب فاطمه زهرانین وصیتینه عمل ائتدی. گئجه واختی یئیخادی. گئجه ایله کفین ائتدی. نئچه نفرله گئجه ایله بقیع قبرستانیندا دفن ائتدی. ای، بقیع قبرستانینا، کربلایه گئدنده فاطمه‌نین قبری معلوم دئییل. نه اوچون مخفی قالدی؟ علی ابن ابی‌طالب فاطمه زهرانی اؤزو یئیخاییر. یئیخایاندا نه جور یئیخاییر؟ هردن یئیخیردی، تکلیردی، مبارک اوزون قویوردو دووارا، باشلاییردی ییغلاماق. اونلارلا ایشیم یوخدور، گئچیرم اونلاری. هر نه جور ایدی یئیخاماغی بیتیردی. بیتیرندن سونرا فاطمه زهرا سلام الله علیها کفین ائتدی. رسمدیر، رسومدور، ائوه ائله کی او گئتمه‌نی یئیخادیلار، کفین ائتدیلر، یالله هر کس گله‌جک، گلسین گؤرسون ده، آخر گؤرمه‌دی، قالدیریرلار. علی ابن ابی‌طالب کفین ائتدی فاطمه. سسله‌دی: «اوغلوم حسن، اوغلوم حسین، قیزیم زینب، هلموا تزودوا من امکما.» حسن، حسین، گلین منه دئیین، بو آخر گؤرمکلیکدیر. امام حسنله امام حسین گلدیلر، دؤشندیلر آنا جنازه‌سینه. چوخ محبتی وار ایدی فاطمه زهرانین به حسنه ایله. دئییم، اوخویور، علی ابن ابی‌طالب یئمین ائدیر اللها. دئییر، حسنله حسین ننه‌لری‌نین جنازه‌سی اوستونده ایدیلر. بیر دفعه گؤردوم، فاطمه زهرا کفنین بندلرین قیردی، اللرین قالدیردی، حسنله حسینی باسدی باغرینا. نقل ائله‌ییر علی ابن ابی‌طالبدن. علی ابن ابی‌طالب دئییر، بیر گؤیدن ده بیر سس ائشیتدیم من اونا. گؤیدن بیر سس گلیردی: «یا علی، ارفعهما عن جسد امهما ولقد ابکیا ملائکة السماء.» یا علی، حسنله حسینی قالدیر، آنالارین جنازه‌سیندن. بونلار گؤیلرین ملائکه‌لرینی ییغلاتدیلار. شیعه‌لر بو حسین، حسینین بالالاریندان بیری کربلادا، او دا دؤشندی بو حسینین جنازه‌سی اوستونه. او دا بیر دؤشندی بابا جنازه‌سینه. او کیمیدی قیزیلی قلبی. بئله معلوم اولور. تابوت گونو آخشام باشی اهل بیت کربلادا ساخلادی. او گئجه‌نی، کی شام غریبان گئجه‌سی دئیه‌ن. ولکن بیر خیمه‌ده ساخلامیشدیلار اونو. عمر سعد طرفینده. او خیمه‌ده قارانلیق، ایشیق زاد یوخ ایدی کی. بو حسینین بو قیزی رقیه ظاهر بودو کی بو دا او گئجه او خیمه‌ده ایدی. و حسب ظاهر بئله. ولکن گئجه واختی، گئجه‌نین بیر واختی بو بالانین فیکرینه دوشدو: گئدیم بابامی بیر ده گؤروم. بابام قتلگاهدا یالقیز قالدی. ایندی قالخدی خیمه‌دن، چیخدی، گلدی قتلگاها. باباسینی تاپدی، دوشدو باباسینین جنازه‌سی اوستونه. اوخشوردو، ییغلیردی، بعضی سؤزلر دئییردی. بعضی سؤزلر دئییردی: «بابا، نه تئز من یئتیم قالدیم. بابا، سنه شکایت ائدیرم.» هر نمنه کی تاپدی باباسینی. نئجه تاپدی باباسینی؟ او همان گئجه کی بو قیز گلیب باباسینی تاپیب، همان گئجه زینب ده بو قیزین آردینجا گلدی. بیلدی کی بو قیز اؤلدو. نئجه گلدی، هاردان بیلدی، اونلارلا ایشیم یوخ. بیر زامان اؤزون یئتیردی زینب کبری گئجه واختی قتلگاها، گؤردو بو بالا دوشوب، بو بالا دوشوب بابا جنازه‌سینه. ییغلیر دئییر: «بابا، بابا، سنه گؤروم، وای منه، سنین باشین کیم کسدی؟ هانسی ظالم بو ظلمتلی منی یئتیم قویدو؟» زینب کبری سلام الله علیها اؤزون یئتیردی: «قیزیم، قالخ، گئجه واختی نئدیرسن بورادا؟» دئدی: «عمه، یا عمه، قوی من قالیم بابامین یاناجاغیندا. باباملا منیم سونوم.» هر نه ایدی، زینب کبری بو قیزی قالدیردی. سوردو: «قیزیم، سن گئجه واختی بو قارانلیقدا بو بابامی نئجه تاپدین؟» تعجب ائتدی زینب کبری سلام الله علیها. «سؤیله گؤروم، بابامی نئجه تاپدین سن؟» دئدی: «عمه، یا عمه زینب، من گلدیم بو چالا، بولبول کیمین هر گولو قوخلوردوم. بابامی آختاریردیم. دئییردیم: بابا، بابا، نه اوچون قیزینا جاواب وئرمیرسن؟ قیزین سنی آختاریر. عمه، یا زینب، بیر کره گؤردوم بابام منی چکدیر، قیزیم، چوخ دولانما. من بورادا یاتمیشام.»